Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini acara kito mandoa Yaumaasyura di Kota Pariaman, di kediaman kito Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati. Ko jamaah dari Padang Alai, Lubuk Basuang, Sungai Limau, Kampuang Dalam, Tiku, di mano sajo barado, yang hadir, yang ndak hadir, ko jambai wah. Sagalo kito jamaah di mano sajo barado, walaupun ndak hadir, hari ini lah umpamo hadir. Manangka kito mandoa 10 Muharram. Ko jamaah Satariah Kota Pariaman dan Padang Pariaman, dan juo Lubuk Basuang. Demikian sajo. Semoga barakaik doa Asura, khusus sampai di mapacah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, ambo hormati seluruh kito, indak basabuik namo, indak baimbau gala. Kini, dengan niat yang ikhlas dan tulus, barasiah dari hati yang paliang dalam, kito kini lah tibo di makam Inyiak Syekh Burhanuddin Ulakani. Di bawah kini ko, Inyiak Syekh Burhanuddin. Jadi, kito baziarah ka siko kan bulan Safar. Kini baziarah awak kamari, karano kini ko kito ka manjalang murid baliau yang banamo Syekh Mala Ibrahim. Jan babuek pitih. Oh, ndak ado tulisan itu. Kito ka manjalang Syekh Mala Ibrahim di Lunang. Jadi kito kamari manga kongko, kito pamit manga. Pamit ko maagiah tahu bahwa kito nyo dari siko dulu, nyo bakubua di Lunang Silaut. Insya Allah awak sampai di Lunang beko jam 7 atau jam 6 paling capek. Jadi, di siko manga awak Tuanku, kito berziarah di siko, dak usah masuk makam. Beko awak ka sudah bertahlil, awak nan awak bawa itu adalah kalimah la ilaha illallah. Yang awak minta Tuanku, barakaik guru ko tantu-tantu salamaik awak pulang baliak. Amin. Sudah tu barakaik guru ko kaji nan disampaian tiok minggu tu tantu-tantu lakek di badan. Amin. Anak-anak sagalo macam di rantau di kampuang tu sanang salamaik. Amin. Jadi ciek ni awaknyo mancari redo Allah. Ado dapek pitih awak beko ko? Nah. Kalau ambo iyo banyak dapek pitih. Kalau bakumpua nongko awak sadoe. Nah, nan ma indak pitih anok-anok je. Nah, jadi itu partamo. Nan kaduo, iko dunsanak yang ambo hormati, ambo minta maaf, mungkin ado tadi yang agak kocar-kacir, tampek duduak sagalo macam. Kini lah duduak sadolah, eh. Sia nan ndak duduak, cubo tagak. Jadi untuk itu, kapado dunsanak, sudah kito baziarah, kito soleh oto-oto, eh. Awak makan beko di ma awak sumbayang luhua, sinan awak makan. Di ma kau nasi? Nah, jadi baco lo Assalamualaika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaika. Ya Maulana. Ya Masaikhana. Ghafarallahu laka. Walana. Waliwalidaika waliwalidina. Birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ausil sawaba ma qara'tuhu lihaza syaikhi khasatan wali jami'i masaikhana amatan birahmatika ya arhamar rahimin. Itu doa ziarah selesai kan, mintalah apo mintakan. Kini awak bacokan tahlil saranta, langsuang kito naiak ka oto. Tapi sabalun naiak ka oto, beko kito kok ado maningga di dia, awak serahkan di siko sadoe. Ndak buliah banyak-banyak doh. Paling-paling 1000. Sampai 1000 lah, beko manjua makanan, eh. Jadi sedemikian sajo kito bapak-bapak, kito bertahlil, sudah bertahlil, kito langsung menghadiah ala kadarnya. Mohon maaf, sagalo kakurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.